obtener un diálogo con el compañero y soy de la Universidad UNAE, del quinto ciclo. Mi nombre es Gabriel Shiwa. ¿Ima shutita kanki? Ñuka Lino shutimi kani. ¿Cómo te llamas? Yo me llamo Lino. ¿Maypita kawsanki? Ñuka llakta Palma Rojamantami kawsani. ¿Dónde vives? Yo vivo en Palma Roja. ¿Imashna watata charinki? Ñuka 30 watatami charini. ¿Cuántos años tienes? Yo tengo 30 años. ¿Imapita llankanki? Ñuka hatun Yachana Inti wasipimi llankani. ¿Dónde trabajas? Yo trabajo en la institución Yachana Inti. ¿Maymanta kampa llankana wasiman purinki? Ñuka shamunimi llankana wasiman llakta Palma Rojamanta. ¿De dónde andas a su trabajo? Yo vengo del trabajo de la Palma Roja. ¿Imapita purinki? Ñuka antawapimi purini. ¿En qué andas? Yo ando en mi carro. ¿Imata mikunki? Ñuka lumu katurami mikuni. ¿Qué comes? Yo como la mazamorra revuelta. Ashkata yupaychani, mashi Lino. Ashkata yupaychani, mashi Gabriel. Muchas gracias, Lino. Yupaychani. Gracias, esa ha sido la grabación.